Dvni rø du we Gvray mungkà nø Màkólè gà 11, 11 kèní 26 hø. Yesu nø Yerusalem wamà svng tuq ráì nø, noqngø̀m tunglu vdùng svng gòngá mì, gurhuhøm shvngbe svng àngí yv̀ngò dvngí dørø̀m høqá nà rá 12 pè nvng tiqdø àng nø Betani mvrìng svng dìá mì. Kv́mnøtní wá dv́ngò we mèpv̀ng shvngí angmaq léshì ráì ke nv̀mgwè tø̀ng nø àng yø̀ kèní shúngá mì we angmaqí yv̀ng bǿà. Wekvt Peterí dvdvm rǿn daqà nø àng svng, Rabiá, ku nàí mètv́m naqmà nv̀mgwè tø̀ng nø shúá mì, a lòe. Yesuí angmaq svng a lò we nø, Gvray kaq èkv́mnøng. Ngàí jø̀ngjǿng v̄la nìni yamvrù svng nàsvrǿngshìnøng. Tvnù vdùng svng dègúngshìvm a lò sórí nøt vdùng vní nøt mènøtshaq kadøng shø̀nò ni wedøni í ràe wa kv́m we vsvng kagǿ ínìgø wegǿ dvpvt nø angí shø̀n bǿà døni bvna lúngì. Wervtnø ngàí v̄la nìni namaqí vjú èrøtnøng kvt èrøtshìnøng dv́ngte pà ínìgø lún bǿà wa èkv́mnøng kèní nø èlún daqnønge. Namaq èrøtnøng sórí vjú èrøtnøng dvgvp muqlàng tvlvp mø v̄l we nvpèí gø namaqí nàlénøng rì svng chutnalv́m rvt namaqí nø svng tiq gǿgǿ nvng nøt nàrùmkénøng we v̄l nìnø èchotnanøng. Iwe vsvng kaq namaqí mèchotnanøng nìnø muqlàng tvlvp mø v̄l we nvpèí gø namaqí nàlénøng we mvrà svng mèchotna daqnøng a lòe.